حاجی، انت مورپار. انت مورپار. نو. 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 حاجی، مورپار نہ. حاجی، پیروک نہ، مورپار نو. نو. نو، نازگل، نو. حاجی، نو، مورپار نہ، آپو نہ. حاجی، پیروک نہ، مورپار. مورپار نو. انو ہلاس با. مالوم، من پہل کنی منی دست لگتا ء پیشین کامرا منی شرترین، دلچسپترین بہر ای سیبان انت. سیب زمینی، ای کاکا سیب زمینی. اشان پاری 10 20 بیتگ ء مسیری واسطہ. امبری 70 ء گیش ء. او منی سوجا ہمیش انت کہ سیب وہدے کہ یعنی برنج چاول ء سوچ یک. دو، وہدے کہ سیب کشیت، یعنی سیب چہ بازار ء شما گریت، ہفتگی 10 روچ ء لاستیک توکا کن، لاستیک ء بند لوگی توکا ایر کن. البت لوگ ء 19 20 گراد ار مہ بیت، یعنی چیز بی 22 برز بگیت. ہفتگی 10 روچ بعد شان چہ چورک جنت. وہدے کہ چورک جت، شان کل کن. نوں چاول و برنج لاپ مزن کن. ایشی چہ ہر لحاظا شرتریں. پدا اے سیب، اے پٹاٹے، اے پوستا نوکی انت، تازگین انت. شان پوستان در نکنیں. 10 منٹ رند کہ شما جوش دئے، اے بعد اے گل گل کن، 10 منٹ اے سیب گردی. گڑا شمئے دستان را بندن تو منیانا پچ کنن. البت ادان لہتے پیماز و پیماز چک من کشتگ کہ منی گوشہر و سرادانی مردم پریشان مبن. دیگه بابا. ہمی، ہو. بابا. جی بابا. نو من ہمی سیب بابا. آ من دستا لگتا پیسترگین. اے سیب میب نیاتکگ اتاں. اے دوشی ترکتگاں. اشان تا ہپتگی دو سے روچ رند سک مزن. اسکا فکسا. دیگه ایشی من گیش کنو. اوکے، اسکا فکسا. اے ہمیں زردیں آلو ہیں. کہ امبری ہچ بر چو وش بر نبیتا، یعنی سک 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 وش برے. تو ہر چی بگوشے کم ہے. مور فارس ناٹ. یعنی برزا بچارے ہنچو برے ماشاءاللہ کہ دیگه چی بگوشے. چی ہنچو مزن بی دپا جاگا نبی. ایشی شانس اشت کہ وہدی کشی پول کوٹ تقریباً تا یک ہپتگی 10 روچا، روچ تو گرم. او ای سوپ امبری، اوکے. سک کم باز بری کرت، پچی کہ وہدی شی پول کو تقریباً دو ہپتگا ہم سرد، ہم جمبر ہور. نو ای بری کتا، بلے یک لحظ کوئی بر پیش بداروں. یک قسم است ریشن کہ من شیا سر مرانا بورت و گوڈت. بلے بی ہچ نہ انت. تو بچار ادان کہ آ سری خلاص بیتا. یک چار پنچ جاہ کیت. یعنی بی ہچ نہ بی، بلے چو باز کہ پیسرا ہنچو باز بری کرتہ کہ ای تو چیرا روگ نہ بیتہ. بلے بی ہچ نہ بی. زندگ باتید، گندگ باتید.